Waktunya cuci baju. Yuhu, halo semuanya. Baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Ore, kayaknya so sekian purnama kang kita nyanda bikin video keseharian begini. Kalau ngoni mo tanya kiapa, nyanda lain deng nyanda bukang karena so kinarawoyan kendo on. Memang katu kita akui kalau mo jadi konten kreator sama deng Kak Yeni yang dia pe follower so berjuta-juta itu nyanda gampang. Itu konsistensi memang musti ator butul-butul. Jangan sampe tu rasa malas mo kase kalah pa torang, iyo to. Kembali ke laptop, napa kita so sementara ja se bersih-bersih. Ini abis ujang kwa kalau nda salah, jadi ya lumayan talimburan ini tampa mo bacuci akang baju. Kita mo bacuci baju ini mo pake mesin mar karena ada kita pe anak yang paling tua pe seragam-seragam. Yang pasti dorang pe seragam kita nda ja cuci di mesin cuci, cuma ja bobaso pake tangan. Jadi ini kita mo ator supaya mo se tono jo dulu ka sana. Karena kiapa cuma mo bobaso pake tangan? Karena aduh, ngoni so tau kalau anak-anak to, dorang pe baju itu tadaki-daki, mo di leher ke, mo di tangan, aduh, lengkali le so deng segala macam noda di baju dang. Jadi katu nyanda lawang kalau bobaso pake tangan to, bole mo lia mana de pe kotor, musti mo kuca bae-bae supaya dia ta ilang dang. Sambil kita da tono tu ta pe anak pe baju, ini kita so mo cuci jo tu sebagian baju di mesin cuci. Napa kita so mo pi bawa ka sana se maso di dalam mesin cuci ni baju-baju kloter pertama. Rupa deng yang biasa-biasa jo noh, karena ini jadwal bacuci, jadi ada beberapa kloter pokoknya kita mo cuci. Tiga sto ini ka ampa kloter. Kita se siap jo dulu ka sana dia pe selang. Lengkali ini selang ja talupa. So sementara ja bacuci, kiapa de pe aer nda kaluar-kaluar, eh. Ternyata katu dia pe kran kita nda putar. Lengkali le de pe sabong tu ja ketinggalan. Ya, so bagitu kang, mama-mama. Sementara ja beking ini tu pikiran so di mo beking laeng. Jadi, odo, pokoknya ta lewat-lewat tu torang mo beking. Kong ini ni mesin so sementara ja bakerja, ja baputar-putar tu baju. Kita skip jo ka sana pa dia, langsung ini so selesai. De pe tanda so end bagitu, berarti so boleh mo ambe tu baju kong mo jumur, iyo to. Kita mo se pinda jo dulu ka sana di tampa di loyang ini, loyang se mandi-mandi ade kwa ini mar so dialihfungsikan, karena tu ade-ade ja se mandi di sini so basar-basar. Habis kita se kaluar samua ni baju-baju, kita langsung lanjut dengan kloter kadua, baju-baju anak-anak kalau nda salah ini. Kase taru ulang dia pe sabong kong lanjut langsung se bacuci ini mesin cuci. Nah, kong ini baju-baju yang kita so angka langsung juga kita mo jumur karena ini matahari lengkali pe apa ya, pe mahal sekali. Laju-laju gantong ka sana ni baju-baju supaya semua kering, iyo to. Rupa dengan biasanya kita gantong kita pe baju-baju di kita pe jemuran yang tercinta ini. Yang nda dapa rasa katu ini jemuran so 2 tahun lebe atau so 3 tahun lebe. Dapa lia pertama kali kita beli, rupa sadiki meragukan. Mar ternyata katu tahan lama dia, deng kuat le. Karena co ngoni ja lia kwa, eh. Oh tolong, kita ja gantong akang tu baju memang banyak sekali. Pokoknya ini jemuran ni dia fleksibel sekali, kong gampang ja se pinda-pinda, anti ribet dang. Cuma pake hanger bagini. Boleh taru di luar rumah, boleh di dalam rumah, pokoknya gampang mo se maso di pintu le, karena dia pe tinggi nyanda riki 2 meter dang. Kalau taru di dalam rumah, nyanda tako-tako mo pi baangka baju kalau ujang-ujang, iyo to. Kalau ngoni berminat, beli jo ka sana. Dia pe link ada di tautan kita pe video ini. Cek jo di kolom komentar. Nah, kong ini kloter kadua so klar, cuma ngoni lia kwa, butul tu ta bilang, banyak sekali kita ja gantong di jemuran ni dia, mar katu dia memang tahan banting. Kong oke dang, sampe sini jo kita pe video kali ini. Kita mo lanjutkan kegiatan jemur-menjemur. Terima kasih banyak Sobat Uni. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!